Hai, azürübo, nüsa alala kilim biang yapsu atsü tüsho mutuklo de lang. Thrünpuhnü isa alala rhangdung asühde tüsho tsütsü jihlah, jumonü Thrünpuh mung akhuhbe ching shichoh. Khide yapsu ching isa rukhüh de lang. Thrünpuh yu akhi kaching rukhüh müngühmühi thsübah, jumonü isa alala mulong kheang ching tamkhüntamnüde binbah le, rukhüh müngühmühi thsanü. Akhuhbe ching inü isa lesson plan ching maride, inü isa alala thsungthsüde, mulong yu khülang inü akhi khanü khia so shichoh. Nü yu ju I jing kitsün tüsho I limro ching ayin khülang ah. Nü yu ju I jing kitsün tüsho I limro ching ayin khülang ah. Mungshikhin athrütkhi 119:105. Isanü mutuklode isa yo lesson plan ching alodarünü. Khihni isanü isa yo lesson plan nübü lakhi ju küdükhüh a dütsüsho. Lesson plan 12. Lesson plan 12 ching thrütbah lakhi ju tümü le dütsüsho. Amüsüh hüm ju isa limberü. Amüsüh hüm ju isa limberü de thrütbah lah. Ha ju amüsüh hüm khülang. Ha hode isa limbechoh de isanü mükheahlah. Isa alomi shi ching Thrünpuh yu mülasho, isa mulong kheang ching Thrünpuh yu müzahsho, tüsho isanü Thrünpuh yu mükheahbah mülasho, isa rhangdung isa kuhi ju, amiting kuhi, ayo kuhi ching lang isanü de jichoh tüsho auzahbah diki isanü mulonglam akin lah. Tüsho isanü mükheahlah. Inü khide yapsu, azürü tsührübo nüsa ki thani ki ju. Azürü rhangdung khülang, azürü kinü Thrünpuh yu tanyokbah le, tüsho azürü kinü ha ju amüsüh hüm khülang nü isa rhangdung limbede asürü shichoh. Thrünpuh nü nüsa rhangdung amüyung ching, nüsa zode asürü ching ki, tüsho isa lade yu ching ki, Thrünpuh nü mihmüyo mihmüthsüm ching zokhi chibah. Tüsho khülang kinü ayi ayirü tüsho miyo anirü mihtsürü atsü lümlung larü khülang zokhi chibah. Jumonü inü nüsa ki thani ki ju. Nüsanü kheaküshe ha thrütkhi ching tüsho isanü khide yapsu. Athakhi nangde amüsüh hüm ha ju nü isa limbe shikhi ching, isa rhangdung limbebah, isa yo identity ju ha ju khülang. Isa kheak hanü limbe shi lasho, ha ju amüsüh hüm khülang nü isa limbe shi lasho, isa küching küching zahzahshe, tüsho isa küching küching lalashe, Thrünpuh nü isa kilim rhangdung asüh ki ching, tüsho isa kilim biang rhangdung züdakde zojihbah, müngühmühi ching zojihbah. Ju hode isa rhangdung ching aso aso ki thsüde alabah. Jumonü azürü tsührübo, inü nüsa ki khide züpjide, inü khide nüsa ki thanide alakhi, müshinide alakhi, müshi jihkhi ju tümü düsüsho, nüsa mulong kheang ching inü halang zoshihni lah. Amüsüh hüm nü isa limbechoh. Amüsüh hüm ju lang isa limberü. Inü ju lang nüsa mulong kheang ching zoshihni lah. Jumonü khide yapsu ching inü ahi kümütha tüshe amüsüh hüm nü tümüthachoh. Amüsüh hüm nü tümütha lah. Isanü kimki amüsüh hüm ching isanü sodo. Athrüdo, isanü thrüta zokhi, amüsüh hüm thrüta zokhi ching isanü sodo. Zükjide thrütbah mütsan mükhide azokhi, alakhi. Nü yu ju I jing kitsün tüsho I limro ching ayin khülang ah. Thrünpuh yu ching nü khide züde thünakde. Isanü lüma mükheahde, isanü aso aso kinü yi künü mükheahbah be thsüde. Thrünpuh nü khide züdakde thrüta lah. Thrünpuh yu ju küdükhüh züla tüsho, Thrünpuh yu nü küdükhüh isa limbede müyode kümdülachoh. Thrünpuh yu anibah lakhi, Thrünpuh yu sobah lakhi hode isa rhangdung asühde kim alala ching isa ha kim khiungde lakhokhia. Harü alala kheahchoki, Thrünpuh amüyo, Thrünpuh mihmüthsüm thade lah. Jumonü, aning alakhi lachoki rhangdung ching ha amüsüh hüm hode isa rhangdung limbe shiang. Tüsho, ha amüsüh hüm hode Thrünpuh mihmüthsüm mihmüyo ching zokhi shiang. Nüsa rhangdung, I rhangdung, nü rhangdung ju. Jumonü, Thrünpuh nü nüsa limbe shibah, nüsa mulong kheang ching halang zong, amüsüh hüm nü isa limbechoh. Kim alala ching nüsanü ju lümride lang. Ju hode, nü rhangdung ching akuk ngur khülang thsübah, nü rhangdung ching khülang kinü müngühmühi rhangdung thsübah. Tüsho, Thrünpuh nü nü kilim biang, limro atsü ching bekhitbah, nü atsü kinü Thrünpuh mükheahbah le limbe ki ching, zokhi ki ching, Thrünpuh müngühmühi Thrünpuh nü lunglabah. Jumonü azürü tsührübo, nüsa alala Thrünpuh nü müngühjihbah, inü khide yapsu. Ha akhi kü thasüki, nüsanü küdükhüh mulong lamlade, tüsho nüsanü küdükhüh mulong sade, Thrünpuh yu ha ani alucho, Thrünpuh nüsa alala rhangdung atsü, lümlung atsü, alibe lang ching züpü züp müngühjihang. Thrünpuh yu sorübo, nüsa alala Thrünpuh nü müngühjihang. Makshe.